ဒီးယဲအံၤမံၤမ့ၢ်ဝဲလၢ နီၢ်ဘါအ့နီၤ, ယအိၣ်ဝဲလၢဖိၣ်ဃဲကၠိနီၤ. ဘၣ်တဘျီန့ၣ် ပဃ့ဝဲဒၣ်တၢ်ဒိၣ်လၢဆၢထၢၣ်ဆၢအဃိဒီးကီၢ်ဒၣ်ခဲဘၣ်ပှၤ, ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်ပှၤဒိၣ်ဒိၣ်အဃိ စံးဘျုးနၤဒိၣ်မးလီၤ. ဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်ကစၢ်ယွၤဒိၣ်မးလၢ ယကရူးလံာ်စီဆှံတယုၢ်လီၤ. ယ့ၣ်ရှူးစံးဘၣ်အီၤ, ယဲဒၣ်အံၤ ယမ့ၢ်တၢ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်က့ၤဒီးတၢ်မူလီၤ. ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤယၤန့ၣ် မ့ၢ်သံဘၣ်ဆၣ်ဒီးကမူထီၣ်ဝဲလီၤ. လၢအဆိၣ်ဂ့ၤဆံးတၢ်ဆံ 25. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye. ဒီးဖိမုၣ်အမံၤကလီၤလၢနီၢ်စၢ်တပီ, ဖိမုၣ်ကရူးဝဲလံာ်စီဆှံတပီလီၤ. ကဒိးအဆိကတၢၢ် 6 အဆၢဖိ 15, နတီၤထီၣ်တၢ်သီခီန့ၣ် တၢ်ကတ့လီၤ. မ့မ့ၢ်ဖိသၣ်အိၣ်လၢအတၢ်န့ၣ် ဒုးမဲာ်ဆှးမူလီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye. ဒီး ယနီၢ် မံၤလၢစီၤစူၤလၤကီလီၤ. ယအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲကၠိလီၤ. ဖိခွါအံၤကရူးလံာ်စီဆှံတဆၢလီၤ. ကတိၤတၢ်အဆၢဒိၣ် 29 အဆၢဖိ 1, ဘၣ်ကဖိနသးလၢခီၣ်ဘၣ်ကီၢ်န့ၣ် အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ တၢ်ကမၤသးလၢသ့ၣ်ညါတပူၤန့ၣ် တသ့ၣ်ညါဘၣ်. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye. ကီၢ်ဒဲး, ဖိမုၣ်အမံၤကလီၤလၢထံမုၢ်ပီလီၤ. ဖိမုၣ်အိၣ်လၢဖိၣ်ဃဲကၠိလီၤ. ဖိမုၣ်ကပာ်လံာ်စီဆှံတဆၢ, ကတိၤတၢ်အဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6, ဆိၣ်ဂ့ၤဒံးဖိသၣ်လၢအကျဲပူၤတက့ၢ်. ဒုးအသးပှဲၤဒီးဟးဖးဒီးအီၤဘၣ်. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye. အဂ့ၢ်မ့ၢ်ကီသးလၢစီၤစဲယၤဒုးလီၤ. စီဆှံတဆၢ, အိၣ်ဒီးဒိၣ်အဆိကတၢၢ်ဆၢ ဆှၢသးဆှံအဝဲလၢဃုာ်အသဲန့ၣ် ကန့ၢ်သးဒီးကီၢ်ဘီ မ့မ့ၢ်ဝဲပှဲၤလၢတၢ်မုၢ်ဆါကဝံၤလၢကအီၤလီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye. ကီၢ်ဒဲး, ယဲအံၤမံၤမ့ၢ်ဝဲလၢနီၢ်ဝဲထံလီၤ. ယအိၣ်ဝဲလၢဖိၣ်ဃဲကၠိလီၤ. ယကရူးလံာ်စီဆှံတယုၢ်လီၤ. ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤ အယုၢ် 71 အဆၢဖိ 16, ယကလဲၤတၢ်လၢကစၢ်ယွၤအဂံၢ်အဘါလီၤ. ယကစံးလၢနတၢ်တီတၢ်လိၤခဲလၢာ်ဝဲအီၤလီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုထီဘိတက့ၢ်, bye bye.